بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں، میرے طرفوں سب نوں السلام علیکم۔ ماشاءاللہ اج 25 تاریخ ہے تے منگل دا دن ہے تے انشاءاللہ منڈی آ گئے آں، سبز منڈی ہے ایس ٹائم۔ تے کیونکہ سبزیاں دا پتہ کریے کہ اج دا سبزیاں دی کی روٹین ہے۔ اج منگل دا دن ہے تے انشاءاللہ کوشش کرنے آں سبزیاں دی، کیونکہ تہانوں پتہ ہے، ویکھو رش، کیونکہ میں اجے گیٹ دے اگے کھڑا تے کتنا رش ہیگا، اتنا رش ہے نا، بے انتہا رش ہے۔ تے کوشش کراں گا، سبزیاں دا ریٹ پچھاں گے کہ سبزیاں دا اج دی کی روٹین چلدی پئی ہے سبزیاں دی۔ کوشش کرنے آں کہ سودیاں دا پتہ کرنے آں ایس ٹائم۔ حاجی صاحب، کی ریٹ گھیا؟ 250 روپیہ۔ ٹھیک ہے، 250 روپیہ جیہڑا نا، یعنی کہ 50 روپے کلو ایس ٹائم جیہڑا نا ریٹ ہیگا۔ اگے اج ٹماٹراں دا جیہڑا ریٹ ہے نا، 700 روپیہ، 750، 800، بس 800 توں اُتے نہیں اج ٹماٹر ہے۔ ٹماٹر یعنی کہ جیہڑا نا تھلے آ گئے۔ لیکن کوشش ایہہ ہے کہ صحیح جینوئن ریٹ لیا جاون کہ تہانوں وی پتہ ہووے۔ لالا، شملہ مرچ کی ریٹ ہے؟ شملہ کی ریٹ؟ شملہ ویکھے۔ ریٹ، کی ریٹ؟ والے آئے بابے، گل کر لاں گے، ریٹ 1000 روپے دھڑی۔ 1000 روپے دھڑی، 1000 روپے دھڑی کہہ رہے۔ لیکن جیہڑے گاجراں نا، گاجراں ایس ٹائم چلدیاں پئیاں 400 روپے دھڑی، 600، 700 جیہڑی گوبھی چلدی پئی ایس ٹائم، بند گوبھی۔ کیونکہ اصل نا اج تھوڑا صفائی والے آ گئے، تاں واسطے نا، میڈم آ گئی، تاں واسطے جیہڑا نا ہلچل پئی کھڑی عوام نوں۔ لالا، کی ریٹ گھیا؟ 250۔ کڈا پیارا گھیا پیا، چھوٹا چھوٹا۔ اگے مولیاں والے تاں واجاں ماری جاندے، سنی جاؤ۔ 200-200، جنہاں دل نے 200-200 چکی جائے۔ یعنی کہ ایہہ 40 روپے ایتھے پیندی پئی، 40 توں وی تھلے پیندی پئی ایس ٹائم۔ 40 توں وی ایس ٹائم ایہہ تھلے پیندی پئی ہے مولی۔ 15-15 کلو دا گٹھا ہے، تسی ایہہ بلکہ 20، 25 روپے پیندی پئی ہے ایس ٹائم۔ حاجی صاحب، بینگن کی ریٹ ہے نا؟ 200 روپے دھڑی، 40 روپے کلو۔ 150، 150۔ منگی تے 200 ای ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھو جی، منگدے 200 ہین، لیکن پاندے ہیٹھ تے 150 روپے، ٹھیک ہے نا۔ اگے انشاءاللہ ہور وی کوشش کرنے آں کہ ہور وی سودے پچھنے آں کہ کیہڑے کیہڑے سودے ایس ٹائم۔ لیکن ہلچل تھوڑی جہی پے گئی، صفائی والے آ گئے، کیونکہ چھاپا وج گیا، اوہدی وجہ توں جیہڑا نا تھوڑی جہی ہلچل پے گئی، ٹھیک ہے۔ فیر اوہ جلدی جلدی کہندے نیں، جتھے کمیٹی دا ہے نا بوہا، اوتھوں کہندے نیں چک لو یار، اگے پچھے کر لو، ٹھیک ہے نا۔ تاں واسطے تھوڑی جہی ہلچل پے گئی۔ حاجی صاحب، السلام علیکم۔ حاجی صاحب، لوکی کی ریٹ ہے؟ 350، 350 روپیہ لوکی۔ بند گوبھی 650، بند گوبھی 650۔ اگے مٹر آ گئے، مٹراں دا ریٹ جیہڑا نا اج چلدا پیا 800، 850 جیہڑا۔ اسلم ولاگ 3، اسلم گرین لائف، دوویں ای۔ ہاں، یوٹیوب۔ اسلم گرین لائف، اسلم۔ نا تھوڑا جہا جیہڑا نا ہلچل پئی ہوئی ہے، کیونکہ تھوڑا جہا چھاپا پیا منڈی وچ، تاں واسطے جیہڑا نا تھوڑی جہی ہلچل پے گئی ہے۔ باقی ایس ٹائم دھنیا جیہڑا 250، 300، میتھی وی 250، 300، ایہو ای ریٹ چلدا پیا میتھی دا وی۔ باقی سودے بہت سستے ہو گئے نیں، سودے سستے ہو گئے نیں۔ اج ماشاءاللہ گاہک وی ویکھو، تہاڈا دل خوش ہو جائے گا کہ واقعی گاہک اج منڈی نکلا۔ لالا، باتھو کی ریٹ ہے؟ 100 روپے کلو، باتھو 100 روپے کلو۔ مٹراں دا تہانوں دسیا نا، ریٹ مختلف ہیگا، مٹراں دا کوئی اک ریٹ نہیں ہے۔ 800 وی پار ہے، 900 وی پار ہے۔ کی وٹا؟ 800۔ اور شہزادہ لگا وے، چھڈ، فنڈ چھڈ اوہنے۔ ٹھیک ہے نا، ایہہ ریٹ ہے انشاءاللہ۔ ایسا مونگری کی ریٹ ہے؟ 650، مونگری 650۔ اگے جیہڑے آلو ہے نا، آلو ایس ٹائم پرانے جیہڑے نا 150 ہو گئے نیں، دوسرے 400، 450۔ لیکن ایہہ آلوآں دا ریٹ ہیگا۔ ٹینڈی کی ریٹ ہے؟ 100 روپے دھڑی۔ 100 روپے دھڑی۔ ٹینڈی 100 روپے۔ تے کریلا؟ کنے؟ 400؟ 400 دی دھڑی کریلا، کریلا 400 دی دھڑی۔ لالا، کی ریٹ ہے اج پیاز؟ پیاز 500 ہو گیا۔ پیاز جیہڑا نا تھلے آیا نا، جیہڑا نا ایہہ کم ٹھیک ہو گیا۔ آلو تاں 150 چل رہیا۔ کیسی گل ہے، کسے وقت راجہ تے کسے وقت رانی۔ گل واقعی صحیح۔ لالا، کی ریٹ ہے کھیرا؟ 250۔ یار، کھیرا ویکھ لے، 800 توں 250 تے آ گیا ہے۔ ایہہ تاں گل تیری سچی۔ نہیں نہیں نہیں، ایہہ تیری گل حقیقت ہے۔ لیکن ہاں، نویں ادرک دا ریٹ پچھ۔ لالا، السلام علیکم۔ لالا، جیہڑی ایہہ نویں آئی ہے ادرک، ایہدا کی ریٹ ہے؟ 250۔ تے چائنا تھوم؟ 350۔ دیسی؟ 200۔ ویکھو نا، ساڈا کم ہے ہر چیز دا ریٹ پچھنا، کتھے کتھے جا کے پچھنا ہے۔ ایہہ ظاہر ہے، ہر جگہ تے جانا ہوندا ہے، ہر جگہ تے پچھنا ہوندا ہے۔ مختلف، ہر بندے دا مختلف ریٹ ہے، کیونکہ ظاہر ہے رات نوں جدوں چیز پچھیے۔ لالا، چنگے مٹر کی ریٹ ہے؟ 800 روپے دھڑی۔ 800 روپے دھڑی۔ مٹر اج تقریباً 800، 900، 800، 900۔ مٹراں دا ریٹ ایہو ای چلدا پیا۔ مٹر اج زیادہ مہنگے نہیں ہے۔ باقی انشاءاللہ۔ شہزادے، اوہ ٹر پوو کرماں۔ آ جاؤ، آ جاؤ، آ جاؤ میری جان۔ لالا، گونگلو کی ریٹ ہے؟ 250 دا جوڑا۔ کیا بات ہے۔ تے ایہہ گھیا شریف؟ گھیا 200۔ کالا؟ کالا بینگن 150، کریلا 300، کریلا 300۔ اچھا ویکھو، اک جگہ 400، اک جگہ 300۔ بس ایہو حساب ای ہوندا ہے کہ رات نوں جیہڑا نا سودا کسے نوں گھٹ ملدا ہے، کسے نوں ودھ ملدا ہے، فیر اوس حساب نال اوہناں جیہڑا نا دینا ہوندا ہے کہ جیہو جہا سودا ہویا اوہو جہا ای مل جاندا ہے۔ ایہہ حساب کتاب ہے ایس ٹائم جیہڑا نا انشاءاللہ چلدا پیا۔ اللہ دی مہربانی نال سبزیاں جیہڑیاں نا، سبزیاں والا سمجھو کڑ ٹٹ گیا۔ سبزیاں اجے وی جیہڑا نا ہور تھلے آ رہی ہے۔ 180 نیں جی۔ حاجی صاحب، کنے دا مولی دا گٹھا؟ واہ جی واہ، کیا بات ہے، موجاں لگ گئیاں۔ 150 دا گٹھا، 10 کلو دا، ہس کے سکون ماحول نال۔ کہ سودے یعنی کہ اینے کو سستے ہوئے نیں، اینے کو سستے ہوئے نا کہ تہاڈی سوچ توں گل باہر ہے۔ باقی اگے انشاءاللہ تہاڈے سامنے پچھاں گے۔ باقی ایہہ کہ پوری ویڈیو پوری ویکھی کرو کہ تہانوں پتہ لگدا رہوے کہ ہاں بھئی کتھے کتھے کیہڑی کیہڑی چیز دا ایس ٹائم جیہڑا ریٹ ہیگا۔ تے کوشش کیتی کرو، پوری ویڈیو ویکھو گے تے تہانوں پتہ لگے گا۔ دیکھو نا، اج رش ماشاءاللہ بہت زیادہ رش ہیگا، بہت زیادہ۔ حالانکہ منگل ہیگا، نہیں تاں اتوار نوں، ہفتے نوں ایہہ بہت زیادہ رش ہوندا ہے، لیکن اج جیہڑا نا اج بہت زیادہ ماشاءاللہ رش ہیگا۔ تے انشاءاللہ کوشش کراں گے، سبزیاں دا ریٹ پچھاں گے، ساریاں سبزیاں دا ریٹ پچھاں گے، تہاڈے تک پہنچاواں گے ہر صورت۔ لاہور بادامی باغ والی منڈی ہے۔ جے اگر دل منے تے اچھی لگے ویڈیو تاں لائک سبسکرائب ضرور کر دتا کرو کہ سانوں وی پتہ لگدا رہے بھئی ہاں بھئی لائک سبسکرائب ہو گیا، کہ لوکاں نے پسند کیتی چیز۔ پوری ویڈیو ویکھو گے، تہانوں پتہ لگے گا کہ کتھے کتھے کیہڑی کیہڑی چیز دا جیہڑا نا ریٹ ودھیا ہے۔ تے انشاءاللہ۔ سر، کی حال ہے؟ میں کہیا کی ریٹ اج؟ 500۔ بہترین کراچی دا۔ ٹھیک ہے نا، کراچی کراچی ہے، ہیں؟ یا مال آیا تے ویکھ لے اک واری، نہیں تاں 800 تے 850، 900 تے گیا ایتکی۔ 900 توں واپسی ہٹیا۔ 500 سر، 500۔ دیکھو جی، جو حالات ہے، اوہ تہاڈے سامنے تہانوں دسی دا کہ اج دا حالات ہے۔ اج منگل ہے، حالانکہ کدی منگل نوں اینا رش نہیں کدی ویکھا، جنا اج رش ویکھیا نا، منگل نوں کدی رش نہیں ویکھا۔ اور سچی یار، ایہہ کی رولا پیا ہے؟ کی ہے پچھے، کی ہے؟ اچھا، جنا یعنی کہ اج رش پیا نا، یکدم اکے واری رش پیا ویکھیا، تے کدی وی نہیں اینا رش ہویا سی منگل والے دن۔ لالا، میتھی کی ریٹ ہے؟ ہاں جی۔ ہیں؟ 150، 150۔ 150؟ ہاں جی۔ 150، 200، 150، 200، بعض اوقات 250 وی پاندے پین۔ لیکن ایہہ میتھی دے حساب نال ہوندا، جیہو جی میتھی ہوئی، اوہو جی تہاڈے کول اوہناں ریٹ لینا۔ گاجر 250، گاجر 250، 400 والی 250۔ او شہزادہ لگیا بھائی، شہزادہ لگیا۔ وی آئی پی گاجراں، گاجراں لمیاں 250۔ سن لو تسی خود وی اپنے جیہڑا نا کنی سنو، مت کہو بھئی اسی کوئی انہاں نوں پڑھاندے سکھاندے نیں۔ اسی پڑھاندے سکھاندے نہیں، اسی صرف اپنی ایمانداری نال ریٹ لینا ہوندا ہے۔ حالانکہ ٹر کے پہلے پچھی دا ہے، دسی دا ہے کہ مت ساڈے نال کدے جیہڑا نا کوئی اتار چڑھاؤ نہ کر لوے، مثال دے طور تے ودھ گھٹ نہ دس لوے ریٹ، لیکن پہلے پچھ کے بعد تے تہانوں دسی دا ہے کہ ہاں، تو ٹر پھر کے۔ میں کیہا کیسا حالات ہے؟ سنو تسی۔ میں کیہا میری جان، نواں۔ نواں 350، بعد چھوٹا 150 روپے پرانے۔ اچھا، نواں 350۔ پرانا 150۔ نواں آلو دو ریٹ چ اس ٹائم چلدے پئے، تن ریٹ۔ 450 نوں وی ہے، 350، جیہڑا چھوٹا وچوں کڈھدے نیں، 350 ہے۔ لیکن جیہڑا چنگا آلو ہے، 150، 450، 400، 450، 400، ایہو ریٹ چلدا پیا۔ 150، 150، 150۔ گاجر کی ریٹ لائی؟ آئی لو یو۔ 250؟ پکی گل ہے نا؟ ہاں، ایہہ تول لے۔ میں آندا تے رکھ لے، ٹھیک ہے نا؟ ویکھو جی، 250 نوں وی گل۔ کی ریٹ آیا مرچاں دا؟ مرچاں 300 روپے دھڑی کالیاں۔ اچھا، 300 روپے دھڑی کالیاں۔ دیسی 400۔ دیسی 400۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہائی بریڈ 400۔ ہاں، این سستیاں۔ اگے گوبھی آلیاں دا حال تہانوں سنائیے کہ گوبھی آلیاں دا کی حال ہو گیا۔ پہلے پچھو کہ گوبھی آلیاں دا حال کی ہویا ہویا، ٹھیک ہے نا؟ 250 دیاں دو، ٹھیک ہے، بلکہ اج 60 روپے، 70 روپے، 50 روپے مختلف جیہڑا ریٹ ہے۔ 50 توں لے کے تے 100 تک جیہڑا نا اک دھڑی دے رہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ 100 روپے دی وی دھڑی ہے، 50 روپے دی وی دھڑی ہے، 60 روپے دی وی دھڑی ہے، 70 روپے دی وی دھڑی ہے۔ یعنی کہ جتھے کسے دا لگدا ہے نا، اوہ لائی جا رہیا ہے۔ کوئی ایہہ نہیں ہے بھئی اک جگہ جیہڑا نا لائی جا رہیا ہے۔ ویکھو جی، ایہہ لال ہوندا ہے، ایہہ تھوم بڑا پیارا ہوندا ہے، دیسی ہوندا ہے، لال ہوندا ہے تھوڑا جیا، 350 نوں۔ ہاں، اج اسی کہ سجنا نہیں ملیا۔ نہیں، میں اگے وی آنا، ایہہ تے گل نہیں۔ او تیرا بچہ کھڑا ہوندا نا سر۔ ایہہ ریٹ جیہڑا نا اس ٹائم، اگے نیمبو ہے، نیمبو 60 روپے وکدا، 50 وکدا پیا، اوہ مختلف ریٹ تے وکدا پیا۔ تے گوبھی آلیاں دا حال جو میں پچھدا ہونا، گوبھی آلیاں دا حال کی ہو رہیا ہے؟ 10 روپے گوبھی وکدی پئی منڈی لاہور وچ، دیکھ لو تسی۔ فیر وی عوام جیہڑا ہے نا، گھم گیا، فیر وی شکایت لاون نوں نہیں کھلون گے، بھاویں جو کچھ ہو جائے گا۔ باقی انشاءاللہ اللہ دا شکر ہے، بڑا مالک دا کرم ہے ساڈے پاکستان تے خاص کر کہ اللہ تعالیٰ نے انیاں نعمتاں دتیاں۔ ہاں، غریب اے، ہن کتھے غریب بندہ ماریا گیا؟ اجے وی غریب ماریا گیا تے بس فیر اے۔ 50 روپے دی سبزی ہن کھا لیندے نیں، سکون نال ہانڈی پک جاندی تے اجے ماریا گیا غریب آدمی۔ 50 روپے نال کتھے سبزی پکدی؟ کیہڑی سبزی پکدی 50 روپے نال؟ کی ریٹ لئی جاندے؟ تے وچ مرچ مصالحہ، گھیو، تے مرچ مصالحہ کیہڑی سینکڑیاں دی ہونا؟ 100 روپے، 150 جوڑا۔ ایہہ عوام نہ تتا سہندی تے نہ ٹھنڈا سہندی، ٹھیک ہے نا؟ حالات کوئی نہیں تے فیر وی آکھسن انج نہیں ہو رہیا۔ موجا، اونوں اتے بٹھا چھڈیا جے، کی گل ہے؟ بہت زیادہ، بہت زیادہ جیہڑا نا کم ڈاؤن ہو گیا۔ اللہ مالک، اللہ مالک۔ مالک، اللہ مالک۔